Phai kaham, Khupo 24 digital media channel nai tongnai takhum khurao no. Tini ni sal 25 August 2024 o Dosda RD block ni BAC chairman Bromnang Udaram Reang thanng ye visit khe ha Kanchanpur North Tripura Borsora High School ni hostel. Aro hostel o mang bo ye visit ma khe mi hing khe social media ni doi yo nang pho nuhlai khna, brekhe ye aro girl hostel o tala buai ha, aro mang mi tala le ma buai mi hing khe, brang tre maha lama nuh ya mang bo ye ma buai mi sei. Brang no zaga ri ou, brang ni zaga no khistoi, arpho maha gona khe ya. Skang skang wo sa yag ou, zaga ri phuh wo, zaga ri pai pho no sa ou, recruitment phai khe nang no no maha ya maha, nouh sinaima de, mai mi songnaima de, jepho maha ya maha le khe ri nai. Brang zaga ri phi ye pho, recruitment ta phai pho, mai ya, ongmo no nuh ye, tini yo khaphang kosto khe ong tongmo nuh ha, Dosda RD block ni BAC chairman. Abo social media ni doi yo nuhpaimo ni yakgu wo tini ni sal o khe bung thanng ye visit khe ha, kma song phi ye tong. Aro wo thanng ye visit khe ha, visit khe paimo ni yakgu wo aro ni takhum khurao tala buainai rao bai kau salai ha, bekhe buskang wo brang baoh pho haba khe ri maimo lama de tong no, abo dei rao thanng ye nai nai ha. Hing khe abo naipaimo ni loge loge wo no tre keha hostel building tang tang ye tong ou, aro school ni no. Aboro thanng naipaimo ni yakgu wo nuh ha, keha concrete snam toiphimo se kma ong ha hing khe, it concrete snammo no se tre keha paper block bai khe mix khe tang tong ou, duplicate samung tang ye tong ou. Abo no nuh ye loge loge Dosda RD block ni BAC chairman Bromnang Udaram Reang bung abo no bekhe kaham khe tangmai nai, bekhe action la khe hamnai, bekhe step la khe hamnai bung loge loge. Aro ni tangnai rao no request khe ha kaham khe tangnaima, bung tre houhgra rao bai bo samung ni department houhgra rao bai pho no kau salai ha, SDO, engineer thing pho khupo loge loge sori ha, pressure ri ha kaham khe tangnaima ni baoh ye. Nai nai di video footage. Tini yo nrao ro phai ye naiphaimo ni hing khe yo hing khe brang le upojukto tong ou de, abo sa phai na di. Poila media wo hambai. Khakchang, ja nai tongnai rao, akhe media ni sakha rao no pho tini ro visit khe phai ye chung nai phai ha. Miya khe sa sani skang wo, e Borsora ni je hostel tala bremo, bredor hostel tala bremo, bono tui ye ang tini visit khe phaimo no upojukto ou. Thong mi ang brao je guardian rao no, je tala brenai rao no, brao mai marmo upojukto no. Momi khe laibimo CPM sorkar sa wo brao no upojukto ni unujayo tong ou hing no brao no, brao ni document kagos potro jai khe di khe di ye khe ri ya ha. E khe ri ye pai por khe brao mani karon no brao no ri ya ong ha. Khe bai tini ang sothik jaga phai nai phai ha, brao mai marmo upojukto no, brao birat khe khoti no tong no. Khe brao ni rayoti, eloti, document rao pho, e kagos potro rao pho, pa brao ni ha rao mai si tongmo no. Chung hostel tangmo jodi se brao ni ongphi ya pho, bo baire wo char pas kani thaoh ya wo no brao ni khoti tong no. Hostel ni dara wo. Khe bai ye ang sani chong ou, ekhe bagra no pho tini sa ha, ekhe hostel rao pho visit khe nai ha. Naimo dei no je laibimo je hostel ni, je nini boarding house committee chairman tongnai rao, brao no sothik babe nai ye, momi upojukto ni unujayo ri ya ongphi, hing ang tini yo ma sa ou. Chung buskang wo, e bo gorib ni rao pho brouh rao no tui ye, rajniti thungmo ong ya. Khe rajniti le nuh thung di, himba gorib no tui ye ta thung di, mai marmo jara upojukto tongnai, abo no ri di hing ye ang kabamung lar ou. Khe tini yo chung party IPFT bai ong ye chung nai phai ou. Khe aini loge je maising phainai division committee organizing secretary Bromnang Binay Kumar Reang, khe youth ni secretary Bromnang Donchorang Reang, nini division organizing secretary nini Bromnang Topjere Reang, khe onchol president chini jang tong ou, khe Bromnang tre gbangma tongpai ou, khe chung bo joto bai visit khe no ha bagra bai chung tini yo brekhe jora solution ongmai, brekhe jora tma tma khe nai tre ha bai hing le no kautma tini yo salai phai ou. Acha, ma mani ni sini mung khe? Akhe Dosda RD block ni BAC chairman. Hing khe taoh oro nrao ni gate rao bondo khe mi ma mi mo la, abo le kosto ongmo rao sa su sai khna di, bekhe bekhe phi tong. Kosto ongmo gate rao, gate bondo khe mi hing khe gate bondo khe thaoh ya, pai rao tai sao ya ha khe chung tui rao mai ya. Hing khe tini sahas toimo chung sahas tongmai ya tong hing khe, bo kau no tui ye nang le houhgra rao no kma khe sa mchu. Tui rao mai nai lama kaham. Acha, nung mani ni mung khe? Hing khe bsa class wo pore phi tong ou? Acha, acha.